Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түгәл Җаһанәҗн Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков региона правительствин сүүр давулв. Энүнд таңһчин муниципалитетин һардачнр бас орлцв. Сүүрин йовудт 2022-гч җилин һол төрмүдәр күүндвр давв. Региона Толһач түрүнд хаһлх экономикин болн социальн төрмүдин төлә давсн җил келн улсин төсвәр болн Хальмг Таңһчин шишлң делгрлтин зураһар 5,5 һар җува арслң мөңг олзлсн тускар келв. 2021-гч җил эн мөңгнә аһу 350 сай арслң баһ бәәсмн. Давсн җилин эргцд 20 ик социальн чинртә объектмуд тосхгдсн билә болн ясгдсн билә. Дәкәд болхла 114000 дөрвлҗн метр гермүд тосхгдсмн. Цаглань эмчин дөң күргхин төлә шин эн цага оборудовань хулдҗ авгдсмн. Цуг эн тоот экономикин делгрлтд болн мана һазрин улст эврә таңһчтан көдлх таал тогтахин төлә күцәгдҗәнә гисн тоолврарн хувалцв. Орсн җил бидн цуг эн тоотыг цааранднь делгрүлхвидн. Тогтсн ул олзлҗ бидн өмәрән йовхвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Давсн җилин һол диилвр гиҗ электрокүчнә үниг юридическ арһлачнрт баһрулсн бәәдлиг аштнь таңһчин Толһач заав. Хальмг Таңһч Әрәсән өмн үзгин регионмуд дунд килвр электрокүчнә үнәр хойрдгч ормд йовна гиҗ сүүлднь келв. Светлана Данагрупова Хальмгин региона церглтин тарифин ахлачин көдлмшәс һарв. Эн цолыг 2012-гч җиләс авн дааҗ йовсмн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков эврә көдлмшән сәәнәр болн күцәмҗтәһәр кеҗ йовсн Светлана Данагруповад ханлтын һашг бәрүлҗ өгв. Светлана Владимировна региона тарифин церглтд 15 һар җил көдлв. Эврә кергән йир сәәнәр медҗ, церглтин көдлмш ясрулхд ик тәвцән орулсмн. Тарифас мана таңһчин экономикин хулд-гүүлһнә болн арсмин делгрлт тогтна гиҗ һардач темдглв. «Хальмг Таңһчин күндтә иргн» гидг цол Хальмгин барин көдләч Александр Альдяевд зүүлгдв. Государственн ачлвр авхд Хальмгин Толһач Бату Хасиков документд һаран тәвв. Александр Байрхаевич олн җилмүдин эргцд Хальмгин сойлын делгрлтд болн олна көдлмшт шунмһаһар орлцв. Эврәннь көдлмшин хаалһан Альдяев «Хальмг үнн» гидг газетд 1983-гч җилд ах редактор болҗ эклсмн. Хамдан көдлҗәх улст Александр Байрхаевич ик ханлт өргв. Күндтә мана Александр Бурхаевич, би болхла эндр Хальмг Таңһчин Толһачин нерн деерәс таднд мана Хальмг Таңһчин ачлвр бәрүлҗ өгхәр ирв. Тегәд эндрәс авн тадн та Хальмг Таңһчин ачта күн гиһәд тиим нер зүүсн болҗанат. Өмн болхла олн җилдән мана «Хальмг үннә» газетин һардач болад, көдлҗ йовад, маднд, умшачнрт, хальмг умшачнрт Хальмг Таңһчин улс яһҗ бәәдг, теднә җирһл-бәәдл цәәлһәд, маднд үзүлҗ йовлат. Ода болхла найн наснта болвчн, тегәд үнд көдлҗәсн әмтнд, баһчудт тегәд үлгүр болад бәәнәт. Тегәд би эндрәс авн тана, та Хальмг Таңһчин ачта күн нер зүүсн би бас йөрәҗәнәв. Ода болхла 81-тә цааранднь бийән батта бәрәд, тегәд эрүл-менд йовад, җил болһн насан зүүһәд, 90 нас күртл тегәд йөрәҗәнәв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Жемчуевин нертә таңһчин больницд баһ наста залуд тасрсн һаринь ормдан суулһсн йир күнд операц кегдв. Эн күүнә эрүл-менд ода ямараһинь болн эмчнр эн туст ю тоолҗахин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ик өвдкүртә зовлң үзүв гиҗ Максим Мухин тер аюл болсн өдр тодлна. 31-тә җолач ик аца зөөдг машиһәр түрүн болҗ 10 җилин йовудт хаалһин аюлла харһв. Бар сарин 28-лә Саратовас Махачкала балһснур битум зөөҗ йовсмн. Яшкулин районд өмн йовсн ацата машин хаалһас буусн хөөн залу күн эн ик аюлд тусв. Ирсн эмчнрин урмд өгчәх үгмүд уханд үлдв. Эднд Максим икәр ханҗана. Тер өдр болсн аюлиг күцц тодлхд эмчнр дөң болҗана. Залу күн уха уга бәәсмн, түрүнд әминь харсх, һаринь керчх төв босв. Болв сәәнәр шинҗлсн хөөн судцна хирург болн травматолог баһ наста көвүнә һариг хәрү уйх шиидвр авв. Бидн Максимин иргчин тускар түрүнд ухалвидн гиҗ эмчнр келҗәнә. Таңһчин больницин эмчнр иим операц урднь кесн йовдл ховр болна чигн онц гиҗ келҗ болшго. Судц уйлһна нәрн кергин өөдән чинртә эрдмчнр медлд бәәх эн цага оборудовань олзлҗ кесмн. Максим Мухина операциг эмчнрин болн эмчин сувчнрин хойр бригад 3 часан кесмн. Ода баһ наста залуһин эрүл-менд му биш, хурһан чигн көндәҗ чадна. Ода Максим кесгтән эмнлһ авх зөвтә. Энүнә ашинь эмнүлҗәх күүнә седкл-уханас бас тогтна. Максим болхла Хальмгин эмчнрин дөңгәр күцц эдгҗ авх саната бәәнә. Аҗин Светлана, Басхан Айна, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһчд сүл то-дигәр әмтнә өгх өлг-эдин алвна өрнь 293,5 сай арслң тогтаҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн алвна церглтин заллт 2021-гч җилин бар сарин 1 шинәс авн 2020-гч җилин алв өгх цаг ирв гиҗ темдглҗәнә. Кедү өртә, ямаран цагас авн юн учрар алв өгхин медхин төлә өлг-эд тоод бәәх алвна органд одх кергтә. Дәкәд болхла талдан чигн алвна тускар медҗ өгх арһ бас бәәнә. Энүг налог.ру эврә кабинетд, алвна ФЛ мобильн приложеньд эс гиҗ Госуслуги сайтд медҗ өгч болҗана. Өрән цаглань чаңһ неквр тәвәд уга эртәс өгтн гиҗ алвна органмуд зарлҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.